Shvngbe svng pàmvrá, deni talúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 5 to 1 kèní 12 zihøq íe. Tv̀ng luksuk rì svng yv̀ng bǿà rvt Yesu nø mvrìng yv́ng svng ngv́ng nø rong bǿì kvt ang coqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì raì. Wekvt angnøng gøpkà pòshì nø angmaq svng yadø shvngøt pvngòe. Pvlacè dang mvshv́m hoq dvshà. Pvlacè dang mvshv́m hoq dvshà dv́nshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdv̀n nø angmaqò íāòe. Yvyù rvrǿng vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lúngòe. Nøpcitshi vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lúngòe. Døngmvn lùng svng mvrøt nø bv́l vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bv́l mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lúngòe. Nøt móngshèr vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng lún lúngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tǿ lúngòe. Døngmvn tvrà rvt nø dvki vrèlv́m vhǿmò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdv̀n nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvng í namaq svng shvrúmnøng nø dvki nàrìngnøng taq sórí namaq dang mvding we kà mvgām angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø èshøt ègv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbunøng. Kadø íe wani namaqò zìbè nø muqlàng tvlvp mø gvzà luqe. Namaq vzv̀ng kaqò kadvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrìng yv̀ngà. Shvngbe svng gvray í laq èshvmvnøng.